अरे वा महाराज। वा महाराज। भजन येर, भजन केवढी, बोलरोच केवढी। वा। एक करणेर वात तरी को, करणेर वात तरी सिद्ध हुई काई मन को। करण भगवान गोपाल कृष्णेन मांगतो काई? वा। मरीयूं कला। हा। मरेल तो मरेल रोज मन करत। वा, वा। कुरुक्षेत्र युद्ध लढाई में मन मारेवाच। हा। पण मन कुंवार भूमिका बाळ को, कुंवार भूमिका। वा। कत बाळ को? काई हातळी कुंवार भूमिका। कुंवार भूमिका बाळ को। वा, वा। भगवान गोपाल कृष्णेन तांडरी कतरी छ को। हा। 16,108। आठ नारी भोग भोगुनिया ब्रह्मचारी। ब्रह्मचारी। वा, वा। आणि वोन 16,108 बी छ। हा। 16,000। हा। सोजेच। वा, वा। एवढी कोनी बी। हा। वोन मुळे माथच बाई म्हणत्यात। वा, वा, वा। ऊ तो संसारी छ। वा। वोन बालबच्चा छ। हा। वोर हात कुंवार होत काई? कुंकाई कुंवार होत? आणि कुंवार भूमिका मांगरोच करण। वा। करण? हा। तोर अतरा भलो जमेनी। वा। जमायेर प्रयत्न मत कर। हा। तू एक केरोची पण भांडो। आजी हांडीर वात केरो। प्रश्न आपण घाले तर तमच को कला। पेलो सांभळो तर हांडीर प्रश्न कोण निर्माण किदो? वा, वा, वा। म तो निर्माण किदो। हा, बरोबर। पण हांडीर प्रश्न निर्माण किदो तो जमतो उत्तर क। हा। ई तो मन के द केन क। वा, वा। मन के द क। के द केन क। हा। तोन केदूचूं। वा। आणि तू आज मार कनती शिकले तर लगोतोय चालत। हा, बोडी कती जान बकला आज शिकले। पण लिंतालेन क, लिंतालेन। वा, वा, वा। लहानपण दे रे देवा। हा, मुंगी साखऱ्याचे पण या गत कशी वरीस कुकाई मग।वा।यारी बाप याचे काही करा करा बेना, याची यावला रे आई झाला बेना। यारी बाप के रे काही करा करा बेना, याची यावला रे आई झाला बेना। ए, यारी बाप याचे काही करा करा बेना, याची यावला रे आई झाला बेना। यारी बाप याचे काही करा करा बेना, याची यावला रे आई झाला बेना। ए, विश्वकर्मा मारी उतो तो गुणवान। बाई ओरे व्यक्ती सोबते ना। माझे रे भक्ताना लगा दी ध्यान याची यावला रे आई झाला बेना। यारी बाप याचे काही करा करा बेना, याची यावला रे आई झाला बेना। याडी बाप खूप आचे रच। हाव। याडी बाप खूप आचे रच। खूप आचे रच। हाव। पण बेकार आवलादच जलम जाव। काई करी? याडी। जलमत। हा। विश्वकर्मा मनक्या खराब र कत। हा, कोण र? विश्वकर्मा। हा, खराब। मनक्या कतरा आचो र। वा। कैकसी। हा। महादेवेर प्युअर भक्तन र। वा, वा, वा। कैकसी। महादेव। महादेवेर प्युअर भक्तन र। हा। आणि अतरी बेकार आवलाद पैदा हुई। हा। जेन तम हम रावण केरे। वा, वा। जेन तम हम रावण केरे। वा, वा। आणि ई रावणेर वात बी एक केरो तो आबा। हा, वा। ओ अग्नेर ज्योत सीता माता। वा। वठान लेगो। हा। आणि शास्त्रेम जर बोलतो तू एक कोडी सुद्धा आन्सर केनी। वा, वा। एक कोडी सुद्धा। हा। तीन पिढीती भजनेर माईरो मनक्या तू, मग ऊच केरो म 3 वर्षती बोलरोच कच। वा, वा। पण तू कालेर मुळका, तोर वकडन फेकेर काई वेळ लागेल। कतरी टेम लागीय? कालेर मुळकान। हा। वकडन फेकेर काई वेळ लागेल। वा, वा। सीता लंकान गी। हा। रावण वठान लेगो, वा। लेगो। प्रश्नच होत। भावार्थ रामायण छ, वा। आनंद रामायण छ, हा। तुळशीदास रामायण छ, वा। वाल्मिक रामायण छ, हा। राम विजय छ, वा। संपूर्ण रामायण छ, वा, वा। सात खंड रामायणेर छ, हा, वा। तुळशी खंडे माईती देखेर छ, वा। सीता लंकार माई गी, हा। रावण सीतान लेगो। वा, वा। हेरे माहिती। हाव। पण याडी बाप आचे काई करा करमेन। हाव। अशी आवलाद आई जलमेन। आई जलमेन। वा। आजी देका याडी बाप केर आचे। वा। याडी बाप केर आचे। केर आचे। हाव। गांधारी रे माई भारी देते असे। 16 16 जान बुतो बेटी भगतीन। गधार पेठेर लोक आहे जन्मेन, याची औलाद आई जन्मेन। याडी बाप काही करा करा बेना, याची औलाद आई जन्मेन। जेन 101 कौरवा केरे। हाव। पेटेम कतरा दन रिदे। हा। पेटेर माई। कतरा मिना रिदे? 24 मिना दन पेटेर माई रिदे, पेटेर माईती भार आये कोनी, अतरी कुचर आवलाद। हा। अतरी कुचर। कुचर आवलाद। वा। पण पेटेर ऊपर भाटा मारलिदी। वा, वा। पेटेर ऊपर भाटा मारलिदी। हा, वा। जना भाटा मारेर बाद फुटन टकडा टकडा आये। हा। जना एक संत आयो। हा। जना एक संत आयो। संत आयो। वा। आणि ऊ संत के हांडीर माई घालो। वा। हांडीर माई टकडा घालेर बाद, हा। ओर ऊपर घियेरो दिवो लगाये। वा। दिवो लगायेरे बाद, हा। ओर माईती पैदा वे, तो अतरी आवलाद सरेर पैदा वेरे। वा, वा। जे गामे पटेल गदा छे, हा। जे गामे पटेल गदा छे, हा। वोते गदार पेटेर आवलाद काढो। वा, वा, वा। आसो आवाज काढो महाराज। हा। 25-25 गदा केरे आपण भावकी कुंकाई। वा, वा, वा। गदा धाटे आरे। हा। हानू न करीचा। वा। हानू न वेईचा। वा। पण एक गत कशेरी कुगाय। अजी, अजी। पाच प्रश्न महाभारत माहेर देगो तो। वा। पाच प्रश्न, हा, महाभारत माहेर देगो तो। वा। हांडीरो प्रश्न मारो, तो जमतो उत्तर कर। नाही तो तो आयेनी केन माघार ल, प्रश्न उत्तर देन जाऊ। परभाती लोकूम केन जावा। हांडीरच कोनी। वा। ओर माई प्रश्न घाले। हा। हांडी का फोडे? वा। रपिया का छोडे? वा। मर्दान गर्मी वच काय हो? हा। मर्दान वेनी। गर्मी वच काय? हा। वेनी। पण मर्दान तीन लोक वाळ घाले। वा। कुण कुण घाले? हा। एक तो बेटी घाली। वा। दुसर बेन घाली। हा। तिसर पोती घाली। पोती घाली। वा। हे तीन लोक मर्दान वाळ का घालत? वा। मर्दा सरणे ऊपर मेलेर बाद, हा, मर्दान पाणी तरस लागत काय? कशे तरस लागे नी। मर्दार मुंडेम पाणी का घाले? वा। मर्दार मुंडेम पाणी का घाले? हा। वो मर्दान पाणी पराय, हा, पाणी परायेर बाद, वा, आजी एक बात को, ढाकुडारोच कुच्चो का दिने, केवढी कुच्चो देते नी मामा? वा, वा। ढाकुडार डोळी ती मारत। हा। आग ढाकेरो नातो आपल्यान काईच। हा। जेन आटो आणि पाणी ले जावर घरे गामेर भार, वा, सात किरे काढा नावच। हा। वो आटोन पाणी कुळशे पाण्यान ले जायचे। वा, वा। केईचे आय होई। हा तो काही थोडा आता वेंडेपणारो भजन रेनी। हा। वेंडेपणार भजनच समजन मत काल। आणि येर उत्तर केच कोनी हानुई मत समज लो। वा। उत्तर जरूर देन जाई। वा। उत्तर जरूर, जरूर देन जाई, जर माघार लेले ती वे। वा, वा, वा। उत्तर मार कंती देदी म माघार लेरे बाद। वा। ये ई म निर्माण किने वात महाराज करती म खरोच स्टेजेर ऊपर केल। हा। कोई महाराज निर्माण कोनी किने। वा। म आकी ती देखू छु। हा। देखेर बाद जर मन वात कदी पुराव लाभती हो तो वातेर कदी नी वठायेर प्रयत्न करू छु। वा। ई बात मत उत्पन्न किदो। हा। आणि ई करनेर जे बात छ, हा, युट्यूब ऊपर खूप बार मार चलवलो भजन काय मग। वा, वा। युट्यूबेर ऊपर, हा, खूप बार चलवलो भजन छ। वा। आणि ये भजनेन अतरा तीच कोनी मग काही कोतो कुंवार भूमिका ऊपर बाळे। वा, वा। आजी ये उत्तर मधी नको। हा। तम केरे जो करणेन कृष्णेर हाते बाळो, कृष्णेर हाते बाळो। काय? कुंवार, कुंवार भूमिका ऊपर बाळेर तर कृष्णे कंती इच्छा मोत मागोच। वा। आणि इच्छा मोत मागेर बाद कुंवार भूमिका बाळ, कत बाळे ते का? वा, वा, वा। अजी कुंवार भूमिका केन कच? अजी। आणि हांडीरो जे प्रश्नच, निर्माण मार कंती होयच। वा। जमतो उत्तर का? नाही तो न जमतो परभाती लोक केन जा। आयेनी केन माघार ल। हा। उत्तर देन जाई। वा। तोन अतरा जोग वाटरो काय? हा। मन खुंदो कच। वा। दोन खुंदे सर वात्रा नकामे जगाय, आमे रोड खुंदारी कोणती बडा? वा, वा। क्यान खुंदे कुण नकामे जात्रा बडा? हवे नी। तो तमेन सवय पडगी बथोबड्या पडोले। वा, वा। तमेना, हा, सवय पडगी जेनवन भाडेरो। वा। रातभरो मुकाबला करले निकळ जायेरो। हा। वोर माईरो महाराजच छेई। हा। वोर माईरो महाराज। महाराज छेई। बथोबड्या पडो मन शिकायत कोनी। वा। बाप भजन बोलो डोकरा, दादा भजन बोलो, करन म तिसरी पिढीन भजन बोलरो छु। वा, वा। हनु जर बोलेवा महाराज, हा, तो लोक कना को दिवो वला ना केवा। वा, वा, वा। कना को दिवो वला। पण यार गत कशेरी कुकाय तो। हा, वा। मंडपेरी शोभा यावाली आली। सुपारी शोभा यावाली आली। ए मंडपेरी शोभा यावाली आली। सुपारी शोभा यावाली आली। ए ज्ञानी कन जावतम, ज्ञान माळा जावतम। सतवेरी वात संतेन काळा जावतम। कटाव खाई असे झाडी आदी गोरडू रे भिया। मंडपेरी शोभा यावाली आदी। केरो तो नी। हाव। मन खुंदो कच। वा। घरेर भाई कटाळो खागी तर असे लोक होती। खुद, खुद। हाव नी, घरेर भाई कटाळो खागी। वो खुद। ये झाड्या परत बुडेर केरी तू। हाव। परत बुडेर ये घर लोग पता आहे। हाव। अतरा बतोगड्या पण आता कररे तो। वा। तो तम गामेम कसे वियो कुचू। हाव। आता लोकूर गामेम जेव्हा अतरा आपण लढाई मारेन जोर करायचा, वा, तो आपले गामेम आपण कसे घेऊया, मग मारा अंदाज होता। गामे खुदरे जो ढेर हुए कोनी, त्याला तर एवढे अंग खुंदो के। गामे माहित छे। वा। तू कसे गामे? हा। वसती सामंत दादार मंदिर एक। वा, देखा लगा। गाम वरो छोड गो। हा। पण जेने करता नाही मारा। हा, आजी आणखी निकालो, आता मान को तो मग केनी आए कोनी के। आजी एक बात के बोलू। वा। सात चक्र वा। वा। सात चक्र कोनी के? हा। 14 चक्र। वा। हनु जर बोले रोनी। हा। सात चक्र पिंडेमच। वा। सात चक्र पिंडेमच। पिंडेमच। हा। सात चक्र कतच? ब्रह्मांडेमच। हा। बोलायची भजन। बोलत जाऊ। अजू बोलत जाऊ। सात चक्र पिंडेमच, हा, सात ब्रह्मांडेमच। वो कत कत? मुळेर माई चक्र 108। वा, वा। मुळेर माई चक्र 108। वा। आध्यात्मिक जर बोलेरो, हा, आध्यात्मिक हे जरूर, भौतिक ज्ञान जरूर मन केया लाग, आध्यात्मिक कर। वा, वा। आध्यात्मिक गुरुरो शिष्य चुकणा। वा, वा, वा। डोकरा मरगो लोकून आध्यात्मिक शिका, शिका। हा, वा। आणि तू मन केची का? हा। सात फुलच ग। वा। सात फुल, फुलच। सात फुले तर कुळशी सतीच, कुळशी देवीच। कुळसो देवच। वो वपर सजगोळ मत कोगत। वा। म्हणजे एर म्हणजे काही निर्माण किदे लोक मुळस्त बा विचार जर किदे। वा। वो लगेच कोण लोक वेंडेच काय? हा। सात चक्र पिंडेमच, ब्रह्मांडेम सात चक्रच कतच? वा। ब्रह्मांडेमा सात चक्र, सात चक्रच कतच? कतच? हा। पृथ्वीरो रंग। हा। ये जागेवर काळी जमीन। वा। ये जागेवर काळी, काळी जमीन। हा। मार जागे ऊपर तामटीच, वा, कती लालच, हा, कती काळच, वा, वा, कती चुनखडीच। हा। मुळे पृथ्वीरो रंग पांढरा का के? वा, वा। एरो रंग, हा, धोळो का के? हा। हे रंग धोळो केर परती वळखाचा? हा। एरो रंग धोळो केर परती वळखाचा? वा। हे धोळो रंगेर कारण कायच? हा, वा। तर मामा जलमेर उत्पत्ती कथे दिस। वा, वा। हांडीर प्रश्न तम आतच धुंडो फडा लाभ जावच। हाव। हांडीरो प्रश्न, वा, आतच उत्तर लाभ जावच। वा, वा। पण धुंडो लागत। हाव रे। उलार पिराजी महाराज एक भजन बोलतो जाम देवारो। वा। ज्ञानी कने ज्ञान मळ, प्रेमी कने प्रेम। हा। साधू कने नेम मळ, संते कने नेम। नेम। वो जाये बाद कळत। हा। संताच्या संगती मनोमार्ग गती, हा। आकळावा श्रीपंथी येणे पंथे। वा, वा। केरी तरी संगत करा। हा। आते संगत जते लोक करेवाल छे, वा। वो ते लोक विठू, हा। विठिया के काई, हा। अन कोई गोटिया के काई, काई के लोक वेळे पुरता हसलच के मेरे कस वात चुकू काई। वा। भजन असले मरू। हा। सातवी आठवी येते। वा। सातवी आठवी येते असले मेते जना पिसा याडी बापे कन ज्यादा कोनी रे। वा। लायलोनेर चड्डी धरा दे। हाव। वो चड्डी केरी केरी आव जाव खींचे गलतो। वा, वा। लायलोनेर म्हणून नसो लागे तो सुका जाव। वा। वो चड्डी एकच चड्डी दाडी आंघोळी करन पेरू करा मारा। हाव। एक अंडरवेअर दाडी आंघोळी करन पेरू करा। वा। आणि वोती गजकरण तयार व्हे जाव। वा, वा। गजकरण म्हणजे सोपी भाषा, आपण भाषा म्हणून खाजे घेते। वा, वा, वा। जेन गजकरण व्हे जावनी। हाव। पेंटेर जे आणि खिसेम हात घाल। हाव। आणि तर तर खजावन ऊपर वाते कर। वा, वा, वा। हे खजाव, हाव। ऊपर वाते कर। वा। आणि खजाव जत्री वेळा मीठ लागला। वा, वा, वा। खजाव जत्री वेळा मीठ लाग। मीठ लाग। हाव। आणि एकदा जर हात काळा केली, हाव, तो फक, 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 बोला महाराज। वा, वा, वा। अशा प्रकारेरो भजन मत करा। हाव। आपण बोला जत्रा वेळा लोकून मिठो लागे। हाव। आणि आपण जायेर बाद, हा। लोकून बळेवाळच रे, शब्द बळेवाळच। वा, वा। शब्द ही संभाल कर बोलिए। हाव। शब्द कु न हाथ पाव। वा। एक शब्द से अमृत बरसे, एक शब्द, दूजा शब्द से घाव। घाव। शब्देरो घाव सलच। हा। शब्देरो घाव सलच। सलच अन खराडीरो घाव मलच। मलच। असो बोला। वा। तमार हमार बोलेती केरी तरी हा, कामी पडीचा। कामी पडीचा। वा, वा। आज पेटे को लोक थंडीर माई काम धंदो गुडान भजन सांभळ रे बडा। हा। आपण काही बोल रेचा। वा। आपण भान सावच। हा। केनी खुंदेतीन केनी भांडेती थोडाही भजन होत। वा। कारण भजन को, वा। झुपडारी शोभा आडी आती। हा। को लढवी आहे बाई। बतोकडे। बतोकडे आती। वा। चालो तोना अंगेर विषयेर ऊपर ले जाऊचु भारत। वा। अंगेर विषयेर ऊपर ले जा। ले जाऊचु और प्रश्न तरी। वा। सात चक्रेर ऊपर। वा। मूळ आधार चक्रेर ऊपर। हा। मूळ आधार चक्रेर ऊपर गणपतीच। वा, वा। मूळ आधार चक्रे गणपतीच। गणपती भेटो चक्रे पे।बोला।ओरी बाई कुळसे जागे बार। गणपती भेटो चक्रेपे। ओरी बाई कुळसे जागे बार। दी बाई ठरे भी आओ ना। फोड़ देली सोतारे मातीन। ओ बेटी सका देसी जाने। गणपती भेटो सका। तारो केवळा मूळाधार चक्रे गणपतीच। बा। हाव। मूळ आधार चक्रे गणपती। गणपतीच। हाव। पण मूळ आधार चक्रे गणपतीच तो ओरी बाई मनक्या दीच। हाव। ओरी बाई मनक्या दीच। दीच। हाव। पण वो दोही बाई मनक्या ओरी कतच। वा, वा। ओरी दोही बाई मनक्या कतच। कतच। हाव। वो चक्रेर ऊपर छ काई। वा। वो चक्रेर ऊपर छ काई। छ काई महाराज। हाव। कारण तारो पुराव तोना तयार महाराज। वा। जेने करतानी, हाव। सुन्नेरे माहिती। वा। जेना, हा। पंचम सुन्नेच। वा। आणि एके जागे, हा। सात सुन्नेच। वा। देवता, हा। जन तू महाशक्ती केरोची। वा, वा। पहिले चक्रेर ऊपर, हा। पहिले चक्रेर ऊपर सावित्रा नामेर बाईच। वा, वा। पहिले चक्रेर ऊपर सावित्री नामेर बाईच। वा। पण दुसरे चक्रेर ऊपर कुणच। वा, वा। दुसरे चक्रेर ऊपर कुणच बाई। कुणच। हा। आणि म कोनी केरो। वा। संतेर पुराव नको लगाय। वा। पण खोटो नाटो बोलतो आणि जे मार आखीन दिखाय। हा। किंवा मार कन फोनेर माही छ मारा। वा, वा। तमाम देख सकाचा। हा। पुस्तकेरो जे लोक लखमेले छ, हा। शास्त्रेर आधारेर ऊपर बोला, कधीतरी लोकुन वात कळी पड जायचा। हा। जन तू ते केरोची, हा। तारे शब्देर तो देत महाराज, मार मनेर कोई वात केवळो छे। वा। मार मनेर कोई वात, कोई वात केवळो छे। हा। जन मूळ आधार चक्रेर ऊपर, वा। जन बीज केरे तर चार बीजच। वा। मूळ आधार चक्रे, हा। चार बीजच। वा। आणि वोत 600 जपच। वा। वो तो 600 जपच। रक्त नामेरो वर्णच। वा। आणि मायापुरीच। हा। आणि वोत दन मंगळवारच। वा, वा। वोत दन मंगळवारच। हा। आणि दुसरे चक्रेर ऊपर जायेर सर, तो मामेन आप काही देखेच। वा। दुसरे तो चक्रे जान। 17 बीज हुए निर्माण। ओ बेटे गुण से दिशा पे। ओरी बाई गुण दे जागे बारा। गणपती बेठो चकारे। ओरी बाई गुण दे जागे बारा। दुसरो जेन तारो फुलच, जेन स्वाधिष्ठान चक्र कच। वा। जेन स्वाधिष्ठान चक्र कच। वा। आणि वत जप छोच महाराज। वा। जप छोच। हा। आणि वन मूत्रद्वारच। वा। आणि वो जागेर ऊपर कदो 600, 6000 जप। जपच। हा। आणि वत छो बीजच। वा। 6000 जपच, हा। छो बीजच, हा। आणि वत घंटा 16च, आणि वत पळ 40च। वा। वो जागेर ऊपर, हा। जेने करतानी, हा। पिता सोरो वर्णच आणि कांचनापुरी दन, वा। बदवारच। वा। दन बदवार। बदवारच। हा। आणि आताती अंग जायेरे सरू महाराज। वा। धीरे धीरे हकाल तारी गाडी। हा। वेळ अवघडच महाराज। पण, वा। गाडी आपण चलायचं कसं? हा। गाडी आपण चलायचं। पण एक गत कशी वेळ कुकाय? हा।आयली भजन काय कुटिया ठाले नाही, कसे नाही आहे सरे भजन बोले। आयली भजन काय कुटिया ठाले नाही, कसे नाही आहे सरे भजन बोले। आयने ओना पुते सारू गाडा भरो ज्ञान। तन मन दिवलो लगाड मेलो लान। वलटे पगे दी तो आयो तो चाले ना ये ना। भजन बोले। आयनी भजन काई कुटिया ढाले नाही, कंजेरा भजन बोले। एक तो समजत बी ले रे कोनी। हा। एक तो ओ मुरली भियान काई केरी भांडे ते काई मन कोत। कोई काई एकान शब्द तरी विठ्ठल महाराज आसोच हानु के काई। कोनी के? विठ्ठल महाराज ये भजन आन बोलनु बा हानु के काई। म पहिलोच काई को जन कोई न किवे तो मार राउंडेर माई आताणी ये उत्तर म केऊच। केऊ बा। हाव। हानु म केदेन गो। हाव। मुरली भिया एक सळगारो बडा पुकार पुकार। बा, म्हणजे तमे लढाई मारे तो भजन आहे का ई तरी कोत। मुकाबला म्हणजे काई छ, लढाईरस भजन छ। अरे, हाव। गाना ऐसा गाइए चाहिए उसमें सार। गांडू भड़वे भाग चले सुरवीर करे सळगार। मतलब पाच वाते को तो कलियुगेर माई आज, आज। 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 हाव। दी, हा, सोंडेरो हत्ती छ। वा। दी सोंडेरो हत्ती छ। हत्ती छ। हा। अन गावडी, हा, लवारान चाटन लोई काढ वा, वा, वा। आज काढरी। हा। आज काढरी। काढरीच। हा। तिसरो प्रश्न ई र महाराज। वा। जे जागेरे ऊपर, हा, वावडी चौगोल भरीच। हा। अन वच्चेर वावडी सुकीच। सुक टनटन पडी रे। हा। चौथो प्रश्न असोच, हा। जे जागे गटला परती भल्ली मोठ शीळ आरीच, वा। मोठे मोठे झाडेन तोडरीच, हा। नानकीच डोळी कन आतानी अडकन भाटा अडकगीच। आज कलियुगे वो अडकन। वा, वा। आज कलियुगे, हा, ऊ शीळ अडकनच। पण शीळ कुणस, झाड कुणसो? येच वाते को। गावडी कुणस, लवारा कुणसो? हन मनच केरोच, हांडी आई कते ती ककच, हा। हांडी आई कते ती ककच। हांडीरो प्रश्न निर्माण कुण कीदो? पेलो प्रथम स्टेजेर ऊपर आता, प्रश्न केन कोनी कीदो तो, वा। मारू एक रोजेर भजन र, हा। भजन रूपेती म बोलन चलो। वा, वा। भजन रूपेती। बोलन चलो। ई किये बा नामदेव महाराज केदेन चलगो तो उत्तर म देवाळो रू। किंवा तू प्रश्न दुसरे बाजूती मांडो वा, वा। तो म मानन लेवाळो रू। हा। महाराज प्रश्न मन घडी घडी पूछतो रू। हा, महाराज प्रश्न। आज छोड दे, दूसर वडी बोल रहे केरो आपण। आजी दूसर वडी बोल रहे का। उत्तर हानु सहज थोडाई के दियो। वा। प्रश्न निर्माण कीदो छू। हा। उत्तर सहज थोडाई केऊ? हा। तू आयेनी केन माघार ल। हा। येर उत्तर देदेन जाऊ छू। वा, वा। आयेनी केन माघार ल। हा। येर उत्तर जरूर देदेन जाऊ छू। वा। नजर जबरो ये बेठे हुए लोकू कन ती माफी मांगन चलो जाऊ छू। हा। मार काम असोच। हा। कोई मनक्यार ऊपर धाड घालन बोलेलो भजन्याची। वा। आणि आपले ऊपर जर आहे, हा। आपण केरी थोडा नाही मारा। हा। मोठे मोठे गेले पुरानं, हा, आणि खेकड्यानं लावलं गराना गला। म आचे आचे तेल काढ मेलू तुम्हाला नामदेव कस। वा। भजन रे मारो एक। हा। देवे कन चढता बेल फुल विठ्ठल मोठे। मोठे काढू दुधेला। देवे कन चढता बेल फुल विठ्ठल मोठे मोठे काढू दुधेला। गुरु रघुदास शिकायो ज्ञान। जन्म देतारी राव मार्गेन। सोना समाज सुधो सुधो चाल विठ्ठल होते। देव काढू दुधेला। देवे कन चढत बेल फुल। देव काढू दुधेला। दिलकरीर भरोसे पण विनोदे मार भजन आबेलू छे। छेदी, छेदी। एक वात हसाडेर मार कन ती आयेनी तरी म मार्केटेम फरोजी येर माई कारण काई देख। वा, वा, वा। कुणसीज मनक्या सोबत आजी लढाई मारो कोनी ती आजी मार्केटेम चालू येर माई कारण काई देख। हा, वा। देवे कन चढत बेल फुल विठ्ठल आचे आचेर काढू चू तेल। तेल। काई केर तेल काळा गोचू। हा, वा। तोन वाटरोच क भा विठ्या। मत गणो भात। नाशिकेती आयो म्हणजे काय जोक सगाय। हा, वा। एक वात केरो तरी। वा। मन खूप खेटली ती आज विठ्या मुळा खेटन देखो। खेटन देखो ग तम एवढी। ये पाच वातेर उत्तर द, म तोन गुरु करलू। वा, वा। ये पाच वातेर उत्तर दे। मार तू चौथा गुरु, तीन आंगड्या वेगेच। वा। तू मारो चौथा गुरु, ये पाच वातेर उत्तर देना। हा, वा। न दिये तो? प्रभाती लगू। न दिलो तो? तो मन गुरु करले, मन गुरु कर माळ घालले म्हणून काय? माळ कशी घाली? हा, बस। दाढी बकरा माय रोज बडा। आजी काय? हा, वाली। हा। माळ घाले तर गुरु चित्त पकोचा। वा। ये पाच। हा। आणि आंगेर पाच। हा। 10 प्रश्नेर उत्तर। वा। जमतो क। हा। जमेनी केन माघार ल। वा। जरूर कुचू कर। आतच मारे पुरता म कार्यक्रम थांबावलो चू। आधो, आधो रे दयाळू भज देवा, आधो रेदेवा।बाबा। याने भाव मानेरी गळे बाजूल माळ। वा, वा, वा। आदळाली नामदेव धारो भजन। जय सेवालाल, जय।